Hekwapi waika padenhiji phiha nukichinape, pandza depiatua. Hekwapi danaku inyawaika, wapiti tsenaka wamaka hemaka hwaniji Deus yaku, katima wakale wakahiaka waima Deus ikadaka wali lihi hekwapi pandza depiatua. Pandza wamete wa Bíblia niha Deus yaku pidali mijiko Provérbios, capítulo 9, versículo 8. Likaiteka kadzuaha, yalanawinai yaku te. Mamatsa pikaiteka lihi imakada walitakaite, o lihi yametetsa kwada lisiu wakadaka. Wade watsa limachika lihi pikale likaite, metsa pikaite lihi yanekada, nete lipedzuka watsa phia. Versículo 9 naku likaite pikadzakata lihi yanekada likaite, hete liane pawatsa lia lipedza lewa. Pikadzakata lihi machete hete litawinka watsa wa machaka linaku likaite. Nukichinape, kwaka wadenhiji aha. Litawinkadanaku waika lihi wenipe, pedaliakadanakuni hete yamekadanaku liumetsa lima wali kwaka lihi wakaiteji. Manupe naha nani pedaliape, pejina wapedza hete pedaliape naha nenipe. Hete yametsa naneka kwaka nadenhiji. Lisiu lihi nenipe pedaliakadanakuni. Yamekadanaku liuma lima kwaka lihi nakaiteji, yamekadanakuitsa kwada lisiu naha likahekanai. Kwame pakinyuakaku phalia pedza lihi newiki yametetsa kwada lisiu lihi yakuti, yametetsa yuma hima kapalio. Nukichinape, kapa pataita pakichindataka lihi kadzuite. Lihi imakada walitakaite lihi yakuti yametetsa kwada lisiu phia. Lihi versículo ke waleji pandza depiatua, nukichinape, likaite wali wa harame, likaite makaitetsa lihi, mamatsa pikadzakatakani lihi. Pikadena, o kadzuaha, nakaitekape naha yalanawinai, pikada lidzakataka wa kilima liapiti lidzakataka. Nukichinape, metsa lihi Bíblia, likaite lihi hwaniji Deus, liwapaka naha lienipe, nakwamitsa, phiumi hwa lienipe, wa hwepatakadanaku liaku, yamekadana kwada wali uni. Likaiteka, liwapaka hwa wadiakaru, wadiakaru wa lipanaliku lihi hwaniji Deus. Metsa lihi versículo ke waleji pandza depiatua, nukichinape, likadzakata hwa kwamekaju. Nyame kwaikete likaite hwa lihi Salomão, nyame kaju wakaite lihi, yametetsa yuma himaka yakuti. Nukichinape, ima lihi newiki, liakadanaku liu kawaha, apawa, naha yalanawinai apada ponto, ka apada hekwapi naku yame kawa itsa kwada lisiu lihi yakuti. Yame kawa itsa kwada lisiu lihi hwaniji yaku, yame kawa itsa kwada lisiu lihi Deus yaku. Nukichinape, yametsa lia jantari kapitaka pikale wa mitali naku pikaite pika yame ketsa limaka pisiu. Nukichinape, ima kwada. Lihi imachada lilia, pida lihi machada lilia, na peme kwa kimachada lilia. Nhua, nhua ikichinda nupedzu nukaiteke nali naha yalanawinai nuanikawaliku. Nhua, nhua nupedzu nukichindataka lihi yumakaitetsa pakichindataka. Lihi kanakaite, kanakaida lisiu lihi yalanawinai conselho ka. Yumakaite lihi kichindataka, hete lihi apepe newiki nupedzu nukichindataka. Ima manupe naha newiki likaitekape Salomão, nukichinape, naha imakada walitakape, imekha palitakape tsa lihi yakuti. Yametsa kwada nali lihi yaneke. Hete paulipe nakaite naneke naha nipa. Paulipe nakaite nanedake nali yakuti. Metsa, nukichinape, wakapakadanaku no yametsa nane dzuka. Kadzunatsa kanukaitepeka linaku lihi Deus yaku, nukichinape, paulipe ne naha newiki yumakape hiametaka kanu apidza linaku lihi Deus yaku. Paulipe yumakape kaite yanepa kani panupedale hete nukaitepe nali pa nhua, nhua ikichinda. Yametsa nuaneka Deus yaku. Tsutsa nuaneka lihi Deus yaku, kadzukhete hekwapi kwami nulekani, nukadzutaka linaku numa nuanepa kani pa. Metsa ne naha newiki kaitepa lihi nuane detsa. Lihi numandena. Lihi nuane peme pikaite kadzu, nukichinape, kadzu peji newiki nhua. Yame nuperderika tempo nanaku, ima kwada, ima nukapakana. Padale pejikana, khameta ke pejikana. Nukichinape, kadzukhete lihi naha newiki nukaitekape dzuina, upina nadzena lihi machikawa. Yametsa naneka lihi mitha machada liliapidza lihi machikawa. Nukichinape, hwa kadzukhete hwa ikaitekape na phia haniji, o phia hadua lihi yenipete walipali, ikaitekaite kadzuni. Yametsa kwapaku inyunaka linakhotsa limutuka pisiu lihi yakuti. Phienakhotsa machida, phie yumakaite thekaiteke lihi yenipe. Phienakha yuma idzamika, phienakha machi, liema, limaka naku lihi yakuti. Metsa lihi pienipe, o hroha pi, ke metsa kwadakaru liu phia. Nukichinape, kadzukhete lihi, kametsa inipuka, kametsa kanakaijaka wadenhika hwaikada kape kale Deus na, kadzukadanaku wenipe, kadzukadanaku wakichinda, kadzukadanaku hroha wainyu, kadzukadanaku lihi piniji piainaru. Ikametsa kanakaija ka pisiu nukitinda, nukitidua, pitathaka Deus linaku. Linakheti hlihi oração nukichenape, wataita watathaka Deus ina lidenhikaru pwazena karu likale hlihi newiki. Imali nukaitika pizu ina wahliu hwa newiki, ne hwa newiki na nukichenape, yametsa wataita hwenetaka likale hlihi wakitinda. Yametsa wataita hwenetaka li, wapadametaka likale hlihi wenipe, hroha waitu, hlihi piniji, hlihi hwaniji hwa newiki ne, lizekatakadanaku machi, machikadanaku lianhikawa, inipu machi kaija kadanaku lianhikawa. Nukichenape, ikametsa Deus, ikametsa waminali Jesus Cristo, linakheti hlihi Espírito Santo, itaita lihenetaka likale hlihi newiki. Hia nukichenape, katsa wahliu litsa wakadaka machia wakale jiku. Nyametsa wahliu nika hlihi zakuti, wapadametakaru likale hlihi wakitinda. Metsa, wahliu ka hlihi yahnekheti Deus yaku naku, wahliu ka hlihi inipu, kwamekaru wadenhika linakheti hlihi oração, watathaka linaku oração hlihi wakitinda hekwapi kwami Deus henetakaru hlihi likale. Hete Deus idenhi watsa likale jiku hlihi wakitinda ka pecado lindali. Nukichenape, wakapakadanaku hlihi Salomão ikaitika, wahliutsa wamaka wakazekataka hlihi yumakada himaka. Hete hlihi yahnekada nukichenape, kahnekhedali pena khautsa liyahniakakawa. Ka li pezale phautsa liyahniakakawa hlihi linaku hlihi yahnekheti. Nukichenape, katsa hlihi kanakaija ka wahliutsa wahneka hlia dade pia toke. Hete numa nukaitika nu wazakashiupa hlihi kazekataka hete hlia dade pia toke. Nukaitika linaku hlihi kwameka wazekataka hlihi mhipakadali, o imakada walitakaita, o padali dali wahliu. Yamedalitsa yuma khima yagati wama watatha linaku, primeiro wama watatha linaku oração hekwapi kwami. E segundo wama wapedzukani. Wapedzukani hlihi nukaiti nukichenape limachikana likutsa. Nukichenape, wahliutsa wahiataka likapahetaka wakale u linaku wamaka wakitindatakani. Wamaka wapedzukani kazuha limakapizu. Nukichenape, kwada wahliutsa wama wapedzukani ma wahne primeiro Deus ipedzuka hwa kamachikanape kadana toha. Ka wamachikana likutsa Deus ipedzuka hwa hete hwa wahnekadanaku Deus ipedzuka hwa wahliutsa wamaka wapedzuka hlihi nzekatakaita. Hlihi ya mapadali dali, hlihi mhemakadali sa pakaitika, hroha inaru hlihi chali, nukichenape, hete likapakadanaku inotsa wapedzukani hlihi newiki. Hete karu watsa likami. Lia watsa lianhe hapedali machidali node nzekatali. Nukichenape, kazukadanaku inotsa ni Deus ipadametaka watsa likale wama lima hlihi wadenhikale lima hlihi ipedzukheti yemakada hwa kale jiku linakheti hlihi wakitinda. Nukichenape, hlihi ipedzukheti kanakaida liku wamaka wakana hliu ni hnahi yampetsa yuma himaka hlihi wakaitikana. Pia nukitinda, pia nukitidua, piuma pipedzuka hlihi newiki panza hlihi pikitinda hliada hekwapi ke. Piuma pitathaka Deus ina hlihi newiki. Pia wadanita panza yameka kwada shiu hlihi. Yamedali yuma hima pikaitika, polipe hlihi hiametakada pia, inyunatakada pikale. Pikada Deus ikape jiku hete Deus watsa izekataka watsa mazekataka nada likale jiku. Hete Deus ipadametaka watsa likale, hete lizometaka watsa ni, hete likadaka watsa newiki yahnekada ni, pwadzenaka watsa limaka. Deus abençoe hanipatsa hlia dade pia toke, watatha Deus ine. Padzu Deus, watatha pinyu hia makazamina piaku. Pikada wama wapedzuka hnaha wakichenape, polipe imakada walitakape hlihi piaku, imakada walitakape hlihi waku tsakha wakaitikadanaku na. Polipe hnaha hiametakape, kametakaperi. Yahneka pia wadakape machia phakana pada wayuza. Pikada wamaka wapedzukana ma wahne nsa pipedzuka hanipatsana, pia waminali Jesus Cristo. Pikada tsakha watatha nanaku hekwapi kwami, pitaitakaru pihenetaka hlihi nakale, pipadametaka hlihi nakale. Piatsana ine hnaha nukichenape, hija pitakape inyunakali. Hnaha nukichenape, yumakape thema chiataka, kwametsa yame nali hlihi zakuti. Pikitindatana liu hlihi Espírito Santo. Pikada nama nakitindataka wa linakudali hlihi walidali hamuli. Pikada nama napadametaka hlihi nemaka wa linaku hlihi walida hamulika hlihi wakinyali panza. Piatsana ine na família ni api zana, nikawali ku hliada hekwapi ke, pikitindatana kazunta tapinai, Cristo ipitana naku. Amém.